Ha dynnargh dhe An Mis rag mis Du. Pyth eus y'n dowlen an mis ma? Wel, y'n mis ma yth eson ni ow mos dhe Lowender Peran. Hag y fydhyn ni ow klewes a-dro dhe'n towlargh rag Kernow. Hag ynwedh yth esa dalva an yeth synsys yn Lyskerrys. Ha lies tra aral y'n dowlen an mis ma. Yn kynsa le, yth eson ni ow kewsel a-dro dhe'n towlargh, hag yth esa Stephen Gainey ow mires orth pyth eus ynno rag Kernow. Yth esa Philip Hammond ow lenna y nessa towlargh dy' Lun an 29ves mis Hedra, an kynsa prys war dy' Lun a-dhia 1962. Martesen awos bos Kalan Gwav an dy' Mergher na, ha re a hwedhlow euthyk seulabrys. Yn gwiryonedh, awos bos kuntellyans Bretmes, wel, hwedhel euthyk ynwedh. Nyns esa meur a jer rag Kernowyon yn gwiryonedh, mes lies tra rag negysyow bras. Y hyllir dendil moy a arghans kyns tyli toll wosa mis Ebrel ow tos, mes rag an dus ow dendil moy ages 100,000 peuns an vledhen, kevradhow toll yw an keth ages kyns. Mes yn gwiryonedh, an tra meur dhe les rag oberoryon yn Kernow o an kressyans yn gober ispoyntel kenedhlek. Gans 32 diner moy an eur, hemm yw 4.3%, moy ages hwythans a 2.2% y'n eur ma. Rag negysyow bras y hyllir kavos difresyans toll war 100,000 peuns a spenyans war daffar ha jynnweyth ages 2,000 peuns y'n vledhen ma. Martesen henn a via da rag kevarghow yn Kernow, mes kales yw rag negysyow kernewek dhe gavos arghans a'n par ma. Hag ynwedh y hyllir kavos difresyans toll yn unn brena drehevyans negys nowydh, wel, henn yw a-wosa 50 bledhen. Nyns yw henna tra nowydh naneyl, yth esa alowans a'n par ma yn bledhynnyow eus passys. Nowodhow da rag privedhyow ynwedh. Nyns esa acheson dhe dyli diner vyth war doll dhor na hwath. Ynwedh y fydh le dhe be gans gwerthjiow yn stret ughel rag toll dhor. Martesen an gwettha tra o hedhyans an treudhow toll dalvosek keworrys, VAT. Henn a vydh 85,000 peuns bys dhe vis Ebrel 2022. Henn yw kudyn gans negysyow ow kwertha taklow dhe'n tus kemmyn. Ha'n negys ow tevi, yma kudyn ha hi ow nesa an treudhow ma. Yn fenowgh ny yllir an negys na, kepar ha hostel, gweli ha hansel, kampva, ynkressya aga frisyow awos bos negys yn-dann doll dalvosek keworrys. Ny vydhons i kesstrivus na hwath, ytho y fydh koll y'ga budh. Mes na wra ankevi bos an treudhow yn Breten Veur onan a'n ughella y'n Unyans Europek. Tra dha rag lewyoryon kernewek, nyns esa ynkressyans yn toll venoyl, mes yn sur yma pris menoyl owth ynkressya arta, hag yndella y fydh moy a arghans rag an governans yn neb kas. Nyns esa ynkressyans yn toll korev, cider po gwires na hwath. Y fydh ken towlargh mar pe kevambos Bretmes drog, ytho y hyllir mos dhe'n diwotti heb prederi dhe spena moy a arghans. Stephen Gainey, ow terivas a-barth An Mis. Meur ras, Stephen Gainey. Ha ni eth dhe Lyskerrys y'n mis eus passys rag klewes an nowodhow a-dro dhe Gernewek, hag yth esa dalva an yeth synsys ena. Dynnargh dhe guntelles dalva an yeth Kernewek. Hemm yw an kynsa tra my dhe wul hemma avel Bardh Meur. My a wayt bos dhe les hedhyw. Yma meur a daklow ow hwarvos yn yeth Kernewek, hag ymons i oll owth oberi warbarth, dell brederav. Ha ty a leveris bos meur a ober gwrys gans tus omvodhek. Yw, yn hwir. Yma tus owth oberi yn aga termyn aga honan, ha gul meur a daklow heb gober. Ha Mark, yma meur a ober ragos dhe wul y'n sodhva. Mes pyth yw an moyha a vern yn dalva a'n par ma ragos jy? Wel, yma dew dra: an hwarvos y honan, posek yw dhe dhri pubonan warbarth dhe gewsel a-dro dhe'n towlen, fatel yllyn ni kesoberi, mes a-dro dhe'n dowlen hy honan, anes ov a-dro dhe dhyskans, yma edhom a moy a dhyskadoryon yn gwiryonedh. Yma aswaow oll a-dro dhe Gernow, yma tus a vynn dyski Kernewek, mes soweth, nyns eus lowr a dhyskadoryon. Yma neppyth yn rann aral an dowlen ma a-dro dhe Wikipedia. Ty a ros neb session war hedna. Mes hedna a dhiskwa dhyn an amount a ober gwrys seulabrys. Mes hwath, meur ober dhe wul hwath. Y fydh pupprys neppyth aral dhe wul, mes henn a dhiskwedh bos neppyth heb kost a yllyn ni oll gul, ha henn yw neppyth a alsa dallethoryon gul avel ober tre yn aga klass ha tus freth ynwedh, ha my a vynn kenertha tus dhe dybi, wel, pyth yllyn ni skrifa, ha henn yw neppyth a yllyn ni gul devnydh moy. An mis yw passys o pur dhe les rag Kynsa Bresel an Bys, 100 bledhen o wosa bos gorfennys an bresel na. Ytho, yth esa lies solempnita synsys a-hys Kernow. My eth dhe'n solempnita yn Kammbronn. Ha lemmyn yth eson ni ow mos dhe Aberfala, le mayth esa Gool Fylm Kernow. Yma derivas gans Jerry Sethir. Gool Fylm Kernow a veu synsys yn Aberfala y'n Poly mis Hedra. Yth esa sesyon dy' Sul rag diskwedhes fylmow yn Kernewek gans dadhel banel ynwedh. Yth esa dhe'n panel gwrioryon fylm Denzil Monk, Aaron Massey ha Charlie Fripp gans Mark Trevethan, sodhek an taves orth Konsel Kernow. An fylm nowydh a-dro dhe vewnans Henry Jenner a veu diskwedhys, gans dew fylm Gwenno ha fylm berr a vardhonek. Martesen yth yw Henry Jenner onan a'n gologyon ankevys a Gernow. Yth esa dhodho passyon a-dro dhe witha an yeth Kernewek. Mes y gemynro yw moy es henna, ev a oberas erbynn pub lett, kyn fe Kernow aswonys avel kenedhel Geltek, ha nevra ny vynna ev bos naghys. Charlie Fripp yw askorrer an fylm a-dro dhe Jenner. Fest yntanus yw gans meur a bobel omma hedhyw, yn-dann skoodhya Kernewek, ha dell hevel pobel a gonvedh les an taves lemmyn. Da o genev leverel hwedhel Henry Jenner, hag yntanus hag awenus o ha my owth oberi gans Kernewek. Firstly, my film on Henry Jenner, which you'll see first, which is about 12 minutes long. Yth esa meur a Gernewegoryon y'n stevel yn unn skoodhya an hwarvos. Wel, splann, achos my a welas nebes fylmow tre, po yn Pennseythen Kernewek, but an kynsa tro yn gool fylmow. Yma govenek kessedhek an gool dhe wul moy nessa bledhen. Jerry Sethir ow terivas a-barth An Mis. Brenda Wootton yw benyn veurgerys hwath yn Kernow, hag yma lyver nowydh skrifys gans hy mergh Sue Ellery Hill. Ottomma derivas gans Duncan McIntosh. Lyver nowydh re beu lonchys, ow leverel hwedhel a vewnans Brenda Wootton. Skrifys veu gans hy mergh Sue Ellery Hill, wosa sevel £4,000 dre crowdfunding. Meur a bobel eth dhe Wariva an Vesen yn Pennsans rag an launch. Hag yth esa lies ilewydh ow seni ilow Brenda ha Dick Gendall. Yn mysk an ilewydhyon yth esa Gwenno Saunders. Wel, yth eson ni omma rag yma lonchya lyver Sue Ellery, mergh Brenda Wootton, yn hy hever, yn kever hy bewnans. Yth esov vy mar yntanys dhe vones omma. Ha ny wrussyn vy gweles, ma meur a dus ow seni ilow, meur a'y howetha hi, kowetha Brenda. So, yth esov vy ow yeuni war-lergh klewes an ilow oll ma, my a dyb, marnas ny wrussyn vy gweles an rann vrassa a'n dus ma ow seni yn fyw. So, a vydh brav, a vydh nosweyth pur hweg. Cabin in the bilges of the Roscoff ferry with Pete and another chap who's here tonight, Neil Plummer. Veu ilow Brenda rann vras ow bewnans, hag yn sur pan yth en vy byghan, flogh byghan, y fedhen vy ow klewes meur a'y ilow hi y'n chi, dre. Ytho, yeah, yth yw hi pur bosek, ha wosa dhymmo vy rekordya ow ilow honan yn Kernewek, ytho hy ilow hi, yeah, ilow pur bosek ha vy ow prederi yn kever ilow Kernow. Rag dhymmo vy, yth yw hi rann vras a son Kernow. A syw, tu orth Aphex Twin, mes yth yw an dhew dra na posek dhymmo ha vy ow prederi yn kever Kernow. Yeah, ny wrussyn vy rekordya travyth Brenda, mes y fedhav vy ow kana kan Brenda treweythyow ha vy ow seni, kan henwys Clegh, ha y fynnav vy kana henna haneth. Yth yw Brenda hag ilow Brenda rann mar vras a son Kernow, a dus Kernow, ha my a dyb yth yw posek bones moy a dus a godhvos yn hy hever, ha tomm glowas vy yn kever an dra. Ha my a dyb bones an lyver ma spas dhe dhyski yn kever hy bewnans marthys. Henwys yn Sowsnek, Cornwall's First Lady of Song, Kynsa Benyn a Gan a Gernow, ha kavadow dhyworth gwerthjiow ha warlinen 4a mis Kevardhu. Duncan McIntosh ow terivas a-barth An Mis. An mor hedra dho yn fos dhis a-dro, gon onan ha gon rag Kernow. Pegen brav an amzer e miz Du. Po, ass yw brav an gewer omma yn Breten Vyghan mis Du, mes pandr'a hwer yn mis Kevardhu? Wel, dell grysav, yma lies hwarvos oll a-dro Kernow ha leow erel ynwedh. Mes na wrewgh ankevi onan arbennik. An kevewi Nadelik Kowsva rag fleghes ha teyluyow dhe Gres Tiryow, hanter-dydh an 9ves a vis Kevardhu. Ytho, gwrewgh kewsel, kana ha kevewya yn Kernewek rag Kevardhu. Nadelik Lowen, dhyworthiv Esther Johns. Ytho otta ni yn Tewynblustri, hag y'n mis yw passys Lowender Peran a veu synsys omma. Otta ni rag an 40ves Gool Lowender Peran. An puptra a hwarvos lemmyn, yma oll an donsyow dhyworth an bagasow Keltek, yma ilow Keltek, hemm yw gonisogeth dhe Gernow, ha gonisogeth puptra a-dro dhe bys Keltek. Henn o lewydh an gool, Merv Davey. Yth esa ev ow komendya an diversita a daklow dhe vos gwelys omma. Dhe wir, yth esa neppyth a les dhe bub huni. Ha res yw dhyn ni perthi kov, nyns eus Lowender Peran saw ilow ha saw dons, ynwedh yma kreftow Keltek gans henna. Hag yn pub le, yth esa Kernewegoryon. My a wrug vysytya oll an Lowender Peran dres 40 bledhen. Prys moy omma. A gar Lowender Peran. Pes da ov vy ow bos omma arta. Tolla, tolla, tolla roos, tolla roos, hag an kakaroos. Tolla, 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 tolla roos, tolla roos, hag an kakaroos. Tolla, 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 tolla roos, tolla roos, hag an kakaroos. Tolla. An vledhen ma, Lowender Peran a lever yma moy a doknys gwerthys ha lies den omma. Splann yw. Yn mysk an hwarvosow yn Kernewek, yth esa esedhvos blasa jenevra. 80 tokyn a veu gwerthys. Hag yth esa Kowethas an Yeth ena, gans Rob ha Rebecca Lawrence, ow kul gwariow rag fleghes. Ha Mark Trevethan a gewsi a-dro dhe Wikipedia yn Kernewek, ha prag y tal dhyn ni oll dalleth agan erthyglow agan honan. Jowdy Davey a skrifas orthiv, a govyn a yll'ta mar pleg skrifa kan yn Bretonek hag yn Kernewek, ow lamma dhyworth an eyl yeth orth hy ben, ha henn yw henwys makaronek. Ha my a brederis, wel, martesen, my a yll kewsel Kernewek yn ta lowr ha Bretonek keffrys, martesen y hallav vy y wul. Mes, ass o kales. Dres oll an hav yth esen vy yn Breten Vian ow prederi, ya, res yw dhymm gul an ober na. Ha ny dheuth dhymm travyth. Nyns esa awen genev. Mes unn jydh yn mis Gwynngala, ha'n termyn ow resek dhe-ves, tybyans a dheuth dhymm. An tybyans o, pandr'a wre an Vretonyon ha'n Gernowyon y'n termyn eus passys? Moy es kyns demedhi, my a vynn leverel. Wel, i a wre chanjya taklow yn skathow, henn yw frankwikoryon, po martesen noswikoryon. Ytho y teuth dhymm an tybyans skrifa kan a-dro dhe frankwikorieth. Onan a'n gwella traow ow tenna pobel dhe Lowender Peran a bub sorn a'n bys Keltek o an troylyow. You have to do it as crazy as they do it. I like the hands up in the air. That's a nice touch. Let's do that. Kanow an mor yw meurgerys dhe Lowender Peran. Ytho, esedhvos kana a veu synsys dhe'n klub revya yn Porth. Splann omma. An 40ves penn-bloodh a Lowender Peran. Esme Tackley ow terivas a-barth An Mis. Meur ras Esme rag an derivas na, ha mar mynnowgh hwi gweles moy a ilow dhyworth Lowender Peran, y fydh towlen arbennik nessa mis gans meur a ilow ynno, ha nebes ilow dhyworth launch lyver Brenda Wootton ynwedh. Res yw dhymm leverel Nadelik Lowen lemmyn, y fydh towlen An Mis mis Kevardhu ynwedh, mes moy kepar ha towlen ilow a vydh. Ytho, agas gweles nessa mis.